जा काले कामां, तेरे मूंह् बिच खंड पावां। गाने च पाया उʼन्नै मूंहै च खंड ते मी इत्थै चाही च पाने दी लोड़ बी निं ऐ थुआ दी। बुड्ढी ते बुड्ढे गी में आखेआ, में ओह् खंड ते पत्ती मुक्की गेदी अंदर रसोई, ते आनियै ते छोड़ो कोई किल्लो किल्लो, ते ना, ओह् पुट्ठे पे रौंह्दे पूरी ध्याड़ी ते ओह् समान आह्नने गी बज्जी जंदी गोली इʼनें गी। फिर आखदे बेई जे नूंह् इʼयां आखदी ते इʼयां आखदी। ते भलेआं इʼनें गी शर्म गै मगर जे चकाई ओड़ी दी ऐ, उक्की ऐ। ते हून में केह् करां अड़िये? ओह् मम्मी गी करना फोन, बड़े दिन होए फोन निं कीते दे। ते मम्मी कन्नै गप्प लाई लैनी आं नी। ओह् मंदा लग्गी जंदा नी। आहो। ते कन्नै इक गल्ल होर, ओह् मंगलवार शिवरात्रि बी ऐ, है नी? सारें गी जम्मू दे डोगरे दे चैनल दी तरफ दा ना, ते रंजन शर्मा दी तरफ दा सारें गी हैप्पी शिवरात्रि ते भोले दी बरात, ठीक ऐ? ते हून करनी आं में अपनी मम्मी गी फोन, है नी? आहो, करी लैनी पैह्लें फोन, ते फ्ही बुड्ढी बोलो बोली करदी ऐ। लगी में फोन करन। इक हून आह्ले बड़े मशहूरी दिंदे न। गोली बज्जा दी मेरी। हैलो। हां जी मम्मी, केह् हाल ऐ? बस मम्मी ठीक ऐ, तुस सनाओ। होर केह् बना दे? में इʼयां गै ओह् गोंगलू हे निं आंदे, ओह् छिल्ली छुल्लियै छोड़े ते में आखेआ चलो हून ओह् तड़कां, में आखेआ ओह् तेल गै निं ऐ अंदर जेह्ड़ा अड़िये, कौड़ा तेल है गै बड़ा मैंह्गा ते एह् बुड्ढी रांठ ही ते इसी आखेआ में लेई आन कोई अद्धे किल्लो दी बोतल ते आह्ना दी निं ऐ। एह् सोचदी भला नूंह् देऐ पैहे। नूंह् ने घड़े दे आपे दिंदी ऐ। में अग्ग लांदी, में देआ नी पैसे। आई, ओह् खाली फुलके च चुथने न ते आपे में जान दी दे पाई ओड़ने तड़के, नेईं ते में पा दी अग्ग। कक्ख निं, में ओह् करी लैनी, में मम्मी गी फोन करी लैनी आं, कन्नै में मबारखां निं ओह् शिवरात्रि दियां। में कन्नै मबारखां देई लैनी आं मम्मी गी। होर सनाओ, डैडी होर ठीक न? बस एह् बुड्ढी आई ऐ, पुल पुल लाया इसने। मम्मी, इक गल्ल सुनेआ, एह् परसों चौथे दी गल्ल ही ऐ, ते गल्ल बड़ी हास्से आह्ली ऐ, सुनेआ तूं, हैं? एह् अत्तरी, एह् ऐसे ऐसे कम्म करदी नी, एह् बुड्ढी, एह् फ्ही मिगी आपे बी हास्सा औंदा केईं बारी। में आखनी, में एह् कुत्थै, में ओह् फसी गेई आं इंʼदे बिच्च आनियै, हैं? एह् उत्थै गेई, परसों गेई कुतै बाड़ी आस्तै, ते बाड़ी आस्तै गेई ते ओह् उत्थै ओह् कुतै कुत्ते ने हग्गी ओड़ेआ, ते इʼन्नै केह् कीता? इʼन्नै अग्गें फिर उप्पर दिक्खियै चुकदी नी, थल्लै ना दिखदी ऐ। ते ओह् कुत्ते ने कुतै हग्गे दा, ते ओह् कुत्ता बी ऐसा, कुत्ते गी बी बमारी पेदी। ओह् भला कुत्ता तूं सख्त सख्त हग्ग ना, ओह् बी पतला जेहा इʼयां, ओह् निं होंदी छोलें दी दाल निं होंदी, ओह् जेहा हग्गे दा। ते इʼन्नै ओह् पैर ते भरी बैठी, ते पैर भरी बैठी, ते पूरी शिड़का बी ओह् जिʼयां ओह् निं होंदी ऐ नमीं लाड़ी जेल्लै औंदी ते ओह् लाल पानी बिच पैर पाइयै ते ओह् सारै निं लांदी ऐ पैर, ओह् इʼयां पूरी शिड़का बी लाए दे। ते इत्थै आनियै बी बरांडा ही पूरा फिरी दी। फ्ही में दिक्खेआ, में बाह्र बी निकली ते में भांडे बी छोड़ने बाह्र, हून में निकली बाह्र, उत्थै दिक्खेआ ते ओह् इʼयां ओह् पीले पीले दाग पेदे बरांडे सारे। ते ओह् फ्ही में इʼनेंगी आखेआ, में मिट्ठू गी सद्देआ, में आखेआ, "ओ मिट्ठू, इद्धर आ।" मिट्ठू आया बड़ा बड़ा, "हे मम्मी, केह् गल्ल?" में आखेआ, "एह् भैं, एह् पीले पीले दाग कुʼन्नै लाए?" "एह् दादी ही इत्थै फिरा दी ही, ते ओह् पता निं हून ओह् गै आई होनी।" दिक्खेआ केह् में ते दिक्खेआ कुत्ते दा गूंह् सारा मारे दा। फ्ही में लाई ओड़ेआ कुंडा, में आखेआ, "लाब्बी कोई निं आवै, बाह्र गै रʼवै, ते एह् जेह्ड़ा एह् बरांडा साह्ब फिरे दे नी, एह् करो इत्थै आनियै साफ पैह्लें, जेह्दी गोली बज्जी दी।" ऐ ही ना थोड़ी। आहो, फ्ही निं बोल्ली। जेल्लै में एह् गल्ल आखी, मतलब, गोली कुसी बज्जी, फ्ही निं बोल्ली। दिखदी ऐ कि निं, ओह् चाते चुतने बी लोकें दा बौह्ना होंदा निं। ओह् उत्थै लब्भी जंदा टैम। ते इत्थै निं, एह् करना निं। बल्लेआ डोल जोड़ा लाया, ते चली गेई उत्थै लोकें दे घर बौह्ने गी। में अग्ग मिगी लाई, में, "बस तूं औगी ते बरांडा साफ करगी, में उत्थै ला दी अग्ग।" आई फिर ओह् दʼऊं घैंटे बाद ते फ्ही लगी इद्धर उद्धर अम्बला मद्धरा मूंह् बनान। फ्ही आइयै ओह् लेआ बांसी झाड़ू ते लगी पानी डोलन। में, "डोल। जोड़े तूं गै लाए दे, में लाए?" कक्ख निं करियै, कल की चाढ़ना शिवरात्रि ऐ ते कक्ख निं चाढ़ना। एह् अंदर जेह्ड़ी रांठ ऐ बुड्ढी, इʼन्नै कक्ख निं चाढ़न देना। एह् ओह् अग्गें पैह्लें ओह् सुम्मा लै दी, एह् भला उत्थै केह्ड़ा लंगर, छोले भटूरे कुत्थै लग्गने, ओह् दाल चौल अम्बल कुत्थै लग्गने? कड़ाह् कुत्थै लग्गने? एह् मिट्ठू जी ने गै त्यार कीते दा लफाफा, एह् जंदी इʼयां ते ओह् जंदी पता केह्दा बन लेई ऐ? एह् प्रसाद पाएओ। ते जे प्रसाद जेल्लै ओह् पान लगदे ते 5 किलो दा लफाफा कड्ढदी। ओह् अग्गूं बी दिखदे सिरा कोला लेइयै पैरें तोड़ी, भला एह् बुड्ढी करदी केह् ऐ? ऐ बी शर्म गै निं लगदी। एह् चल, एह् ओह् मम्मी, ओह् पित्ता गी छेड़ होई गेआ, एह् आई गेई होनी ऐ। मित्तरू मित्तरू इʼयै करो फोन हून। एह् ठीक ऐ फिर, यस। सारें गी शिवरात्रि दियां मबारखां। ते वीडियो शैल लग्गी होग नी ते लाइक ते कमेंट ते शेयर जरूर करा करो। ठीक ऐ, अच्छा फिर राम राम ते जै माता दी। सारे मेरे दोस्तें, मित्तरें, भैनें ते भ्राएं गी महाशिवरात्रि दियां मती मतियां मबारखां, तुसें ते तुंʼदे घर आह्लें गी, सारें गी। ते अज्ज रातीं 9 बजे असें लाइव आना दोनें मां पुत्तरा ने। ते भोले दी बरात दो चार भजन गागे ते टैम कड्ढगे। ते तुस बी अपना कम्म जेह्ड़ा ना सवेला मकाई लैओ, भांडे भूंडे मांजी लैओ, अज्ज इʼयां बी लंगर बड़े न। ते खाई पियै ते सेई जाएओ चुप्प करियै ते 9 बजे साढ़े कन्नै जुड़ी जाएओ, जेह्दा जेह्दा मन होग जुड़ी सकदा। ते बाकी सारें गी राम राम ते जै माता दी।